जल्दी जल्दी हाथ चलाए रहा नानी हरियो, जौन वहीं पहर भय लगावथू, रीम्हे रीम्हे करथू। हमार बिटिया का भाई कॉलेज जाए का है कि नहीं जाए का है? भाई बेर होए कि ना होए, तुहका सबका कुछु जनात नहीं। कबहुँ कॉलेज वॉलेज गए हुआ त जाना कि ई कॉलेज मा कत्ता पढ़ावा जाथे। हमार बिटिया का भाई कॉलेज जाए का जब बेर भय तो आज दूनो मिला क झोटैया नोच नोच के पटकब। अरे अम्मा, दलिया चौरवा चढ़ाए ही, रोटिया ही पोवे का है, बच्ची तैयार वैयार होके आवे तो पोए के दइ दी खाए पिए और टिफिन भर के दइ दी ले जाए। हाँ हाँ नानी हमरी, अबे रोटिये पोवे का है। अबे दलिया चौरवा चढ़ाए नहीं है, बतावत नहीं है रोटिये पोवे का है। जल्दी जल्दी फटाफट हाथ चलाए रहा, दू मिला दू दू मिला लागत खाए के बनवे में, तबो नहीं बनाए पउती हमरे बिटिया के कॉलेज जाए ताईं। का रे भौजाइउ, दुइ दुइ मिला लागी हऊ सबेरे से, यही टहल रहा तोहरे सबके, अरे खाए के हमका नहीं बनाए पाए। देखाथे अम्मा, यही ठे रहाथे, मुला इनके सबके हाल खबर नहीं लइ सकते। यही ठे बैठी रहत, मुला एको बार ना पूछे कि हाँ खाए के बन गवा कि नहीं बन गवा, बिटिया क हमरे भाई कॉलेज का लेट होए, तू यही सबके कइती रहाथू। अरे बिटिया, चिंता ना कर, कहे ही कि अगर अबहिं खाए का बना ना जात जूनी टाइम तोहरे स्कूलिया, तो अबहिं झोटैया नोच नोच के इनके दूनो क मारी थे। अरे ननदरानी, परेशान ना हुआ, यही रोटिया खाली पोवे का है, दलिया चौरवा चढ़ाए ही, चुरे नियचकाना है। का चढ़ाए है दलिया चौरवा? हम दलिया चौरवा खाबै? वही रोजे दलिया चौरवा बनावथू, कुछु नीक नीक नहीं बनाए सकतू। हम दलिया चौरवा ना खाबै, धरा आपन खाना। अरे अम्मा, बजरिया जाथे तो हमे ताईं कह दे मैक्रोनी पास्ता, कुछु मैगी वैगी नहीं लेके अउते हैं बनवै ताईं। हमरे जितनी फ्रेंडे हैं सब लइके आवे टिफिन भर भर के मैगी पास्ता, कि हुआँ ई दाल भात लइके केउ जाथै, रोटी सब्जी केउ लइके जाथै? हम रोटी सब्जी ना लइके जाब, ना दाल भात लइके जाब, ना घरे में खाब। हम नहीं जानित, हमें भाई मैगी पास्ता चाही, मैक्रोनी चाही। हम तबै लइके जाबे लंचे, नहीं ना खाब ना जाब लइके। इनका नानी हनका कई बार बताए ही कि हमरे बिटिया से पहिले पूछ लिया करे, हमार बिटिया का खाए, का लइके जाए, तो खाए पिए के बनवै में लग्गा लगावा करे। मुला न पुछिहैं न पछोइहैं, अपने आप अइया बन के बनवै लगिहैं जवन मन कहे। यही ताईं दाले भात बनौबे करत कि हमार बिटिया खाए ना। ए अम्मा, अच्छा हमका लाओ 500 रुपया, हम वहीं रस्ता में लइके खा पी लेबे और लंचौ लइ जाबे वहीं लइके खरीद के। जौन है कि हम ई दाल वाल ना खाबै, खा तू सबकेउ दाल वाल। हमें 500 रुपया दइ दे, हम लइके जाई कॉलेज, हमका बेर होती है। हाँ हाँ बिटिया, काहे नहीं काहे नहीं, चल चल कमरवा में पर्सिन धरे ही, दइ दी 500 रुपैया, जाए आपन जवन जवन मन कहे तवन तवन लइ ले, खाए पी ले। जवन है कि का करे बिटिया हमार, ई सबके वही तिना बनौबे करत ही कि हमार बिटिया खाए ना, तो का करे? जिज्जी कहित ह, बूढ़ा माई बिटिया का अपने बहुत चढ़ाए हैं मूड़े पे। देखो एक दिन यही पछतइहैं बहुत, जौन इतना मूड़े चढ़ाए हैं। एतनी बड़ी क होइ गई है, घरे म एक खाँ चीज यहि कइती से उठाए के वहि कइती नहीं धरती। आखिर इनका करे के ना चाहिए? मुला ना अम्मा कहँय ना वही करे। देखा कहाँ शादी ब्याह करत, शादी ब्याह करत यही तिना नौकरानी हुवहूँ लागी रहिहैं, जौनी तिना हम सब लागी अही। वैसे ही का करे का है हमका तुहका, भले अहइ हियाँ त कुछौ टहल छूती नहीं, उहू एक दिना ना छुइहैं। और जवन है कि खाए पिए के जौन तेरह लीला करत ही ना, हुआँ सूखै रूखा जौन पइहैं खाय लेइहैं, बनाय के देबो करिहैं दूसरे के, देखिउ तो इनके पता चले। चल अच्छा लाओ जल्दी जल्दी रोटिया ओटिया पोय लीन जाए, खेते कइती जाए का है, गोहूँ वहूँ काटे का है। मुला अम्मा गोहूँ वहूँ काटे के नहीं नाव लेती कि हाँ हमहीं सबका काटे पीटे के परे अबकी फिर। ई नहीं कौनो मजूर वजूर कइ दिए, काट पीट लिए, हमहीं सबका जाए परत घामे मा। जिज्जी कौनो गौनई गउतू तनी के तू, हा छोटका हिया हमरे काहे के लागिया, तोहरे काहे के लागिया? गौनई सुने तोहरे लागिया है। का करी जिज्जी, इनके सबके आदतिया त हम जानते ही, इनके सबके आदती हमरे पर गए है आदत, अब हमका नीक बेकार कुछौ नहीं लगते। अच्छा अच्छा सुना। चार पहिया पे खेल रहा ललना मेरा, चार पहिया पे खेल रहा ललना मेरा, चार पहिया पे खेल रहा ललना मेरा, चार पहिया पे खेल रहा ललना मेरा। ले लो ले लो सासू जी ललना मेरा, ले लो ले लो सासू जी ललना मेरा, ले लो ले लो सासू जी ललना मेरा, ले लो ले लो सासू जी ललना मेरा। तुमको दादी कहेगा ललना मेरा, तुमको दादी कहेगा ललना मेरा, तुमको दादी कहेगा ललना मेरा, तुमको दादी कहेगा ललना मेरा। अबे तोहार सबके खाना वाना बना नहीं का, खेते कइती यक्को देखात नहीं कि? कब से निहारित ह कौनो पानी लइके आवे, मारे पियास के गटई झुरान रही ही। और जवन है गरमाए लागा, पानी छिन छिन पिए मन कहाथे, यक्को पानी पत्ता लइके देखाती नहीं। अबे रोटिन कोचा नहीं बनी, लावा परसा खाई जल्दी पोवा। अम्मा हमार खाइस नहीं खाइस, बहिनिया खाइस हमार? अम्मा अबै खइहैं, बहिनिया के टेंशन न लिया। बहिनिया त 500 रुपया माँगे अहै अम्मा से अपने, वहीं जाए, वहीं रस्ता में कुछ खरीदे खाए पिए। भाई घरे में दाल चाउर बना रहा, दाल चाउर के मनेन के नहीं अहै। का कहत रही हमार बहिनिया बनवै का? का कहत रही ही? अरे का कहत रही, वही मैगी, पास्ता, मैक्रोनी कहत रही, जवन शरीर के बड़े नुकसान करे, रोज रोज थोड़ो ई सब खावा जात है। कबहुँ महीना में एक दिन बन जाए, बन जाए, ई थोड़ो कि रोजे बनवे। उनका मुला भाई रोजे चाही तो हम कहे कि भाई दाल चाउर बना है, खाए के होए खा, ना खाए के होए ना खा। तो 500 रुपया अम्मा से माँगी, लइके गई। अरे तो हमरी यक्के ठी तो लाडली बहिन अहै, और जवन कुछ कहत तवन कुछ बनत काहे बे नहीं, मैं समझ में नहीं अउते। काल से जवन कुछ हमार बहिन कहे तवन कुछ फटाक से बने के चाही हियाँ, तो नहीं तो। जवन है कि जाए हमार बहिन रस्ता में का खरीदे के परे खाए का, कि हमार बहिन दुइ दुइ ठे भौजाई, तबो बनाए खवाए न पावे। देखत अहा, तुहूँ बहिनिया कहित है बोलत है, आखिर तोहरे समझ में नहीं अउतै, रोज रोज नुकसान करत ही सब, जवन है होटल हाउस खाई। अच्छा चला, हमका ज्यादा बात ना बतावा, और पोवा रोटी जल्दी निसारा परसा खाई, मारे पियास के लागी है कि नहीं लागी है। हाँ, हाँ, परसित है, परसित है, तुरंतै निकारित है। हम कही कि अम्मो चली गई हैं, वहीं गरम गरम सेंकित है तो खाएं सब केहू। चला आइ गया भले, और छोटके जने नहीं आए, नहीं वो यही लगते खाइ लेते, छुट्टी मिलते। का छोटकउवा हम अब यक्के मिला खेत छोड़ के आ सके? जानो चारों कइती सारा मार भरदा रान है, जवन है कि गोहूँ वोहूँ कट गए हैं सब, बहुत आवे लागे अब, और ठंडी नहीं पड़तै जब से, तब से मारे के नरक करे रहत ही। चारों कइती घूमे करत ही, जहाँ खेते से डोले नहीं तुरंते खेते में पहुँची हैं, चर जावत ही सब। एक ताई छोटकऊ है, हम चला आइन, हम खाए पी के जाब तो छोटकऊ अइहैं, छोटकऊ के परसत खवावत जायू। जीजी, मेहंदी वेहंदी लाए कब से धरा गा है, किंचो बिटिया में नहीं मिलते, कबो तनी मेहंदी वेहंदी लगाए लीन जाए दिन दुपहरिया। अरे का करबू छोटका, देखा तो ऐसन गाँव गोहार मची रहत, तिनके भे में लड़ाई झगड़ा होए लागत है, ससुइया नंदिया दुइनो वैसेन अहाँ, तोहरे मेहंदी के लागी है। आवत होइहैं माई, कॉलेज से आवे के जून होवत है भाई, यही फिर शुरू कइ दिहैं आपन कलकल कलकल लगाइ देती। हम तो परेशान होइ गए यह से। कलकल कलकल तो लगउबे करिहैं, आखिर वही दलिया भतवा रोटिया धरी है। अबहीं फिर खाए टाइम तेरह लीला करिहैं जो सुनिहैं अबे वही है तो। आखिर का हुआ, हम सबे कहाँ से जाई का लावे? जो केहू लाए कुछ दइ दियत बनाउ दी, का जाई कहाँ से लावे? का रे भौजाई, वो सोलहो सिंगार होवत है, हैं? सोलहो सिंगार होवत है। नंदिया आई है, खाए पिए के ना पूछिन, सोलहो सिंगार में लाग गया है। कानी कहाँ सज धज के जाति अहैं। अहे नहीं काहो लायक एक्को मिला, कानी कहाँ लाई के बैठी है सोलहो सिंगार। अरे नंदरानी, आइ गयू कलेजिया से? बैठा बैठा, मुँह हाथ धोए लिया, बैठा, देखा जाई खाए के लाई जाए के। पहले हमें ई बतावा कि बना का है, पहले बताए दिया तब जा लावे, समझियो? जो वही सबेरे वाला खाए के होए ना, तो हम खाब ना बहिन, उठाउब टठिया बहाउब, गिरे जाए के सड़की पे, हाँ, हम बताए देइत है, अगर हमें वही दाल भात लाए के दियो। अरे नंदरानी, अहै तो वही दालै भात रोटी बना है, वही भैया तोहार खाए, अम्मा हरे खाईं, हमहू सबे खाई, और वही बना है, खा लिया। जवन कुछ कहा हुआ, संझा के मंगाए दू अम्मा से अपनी, तो बनाइ देबै भाई। नहीं भैया से कह देहु, लाए दिहैं, बनाइ देबै जवन कुछ खाए के होए तुहका। अब आज सबेरे जूनी तो भाई वही दाले चाउर बना है, रोटी बनी है, वही खाए के पड़े। खाए के पड़े? का मतलब है तोहार वही खाए के पड़े? जवन हमार मन नहीं कहत ओका हम खाइत नहीं, चाहे जवन होइ जाए। बड़ी चली है तू हमें बतावे वही खाए के पड़े। अबे 500 रुपया लइ गइन, पिज्जा बर्गर सब कुछ खाए पी के आइत है, और हमें फिर भूख लाग गय है। और चुप्पे जाए के हमें मैगी मैक्रोनी बनाए बनाए दिया, हम खाई। महतरिया हमार कहाँ गई? महतरिया, ओ महतरिया, जल्दी निसर बहरवा तो। जवना है कि इनके भौजइयन के हाल खबर तो लेत नहीं एको बेर। जवना है कि ई हमार बिटिया के ध्यान दिए, आइन एतने दूर से, न एको पानी पूछीं न खाए पूछीं, बैठी हैं सोलहू सिंगार लइके। अपने भाई के लाडली अही, जनतू नहीं, जौने रोज भाई से अपने शिकायत कइ दीन, वही दिन दुइनो जनी हियाँ से बोरिया बिस्तर बटुर जाए, समझियो? हाँ तो नहीं तो। अबे भला है अपने भाई से हम कुछ बताइत नहीं। काहे रे बिटिया, हैं? काहे चिल्ल गोहार मचाए हस? का कहीं भौजइवा? फिर कुछ कहीं का? हैं? खाए पिए के पानी पत्ता पूछी नहीं का रे? आँखी नहीं आए का रे महतरिया तोहरे? देखत नहीं, सोलहू सिंगार लाई लाई के बैठी हैं, साज सज्जा करे में जुटी हैं, जैसे अपनी जान इनका सब जनी कॉलेज जाए के होए, शादी ब्याह में जाए के होए, देखत नहीं ना, मेहंदी वेहंदी लेके बैठी हैं सोलहू सिंगार। अबे जब से आइत है पानी पत्ता के ना पूछी एक्को चक्कर कि नंदरानी अबे आवत अहाँ घामे से तप के, ओका पानी पत्ता लाई, कुछ खाए पिए के लाई। पछर बिटिया तैं पछर तो, इनके सबके हाल चर्चा खबर लीथे वही। हमार मुंगरी उठत नहीं जवन ना, यही ताई बउरान रहत ही। जौने रोज हमार मुंगरा उठ गवा, वही रोज हम सूधे कइ दियब, हाँ दुइनों का हम बताए देइत है, जौने रोज हमार खोपड़ी टनकी। का रे, हमार बिटिया घामे से तप के आवत है, पढ़ाई लिखे में कतना दिमाग लागत है, कुछ तुहका सबका आवत जात है? जवन है कि अहिया लइके बैठी है सोलहू सिंगार, कहाँ जात अहा बन ठन के, हैं? कहाँ जात अहा? जवन है कि बिटिया हमार आई, खाए पिए पानी पत्ता पूछू जाँचू कि खाली सोलहू सिंगार में जुटी अहा? अरे सासू अम्मा, काहे के ताई इतना नाराज होइ जात हो, बिटिया से तो अपने पूछ लिया तनिक, कही तो है कि दाल चाउर रोटी धरा है, जाई लाई जाए, खाए लिया। कहत अहाँ खाबै न करबै, मैक्रोनी और पास्ता खाबै। तो बताओ, अब इतनी जूनी हम कहाँ से मैक्रोनी पास्ता लाई? कि तो लाई दिया तो बनाई दी भाई। अब हम कहाँ जाई लावे? हम जानीथे कहाँ दुकान अहै, कौनी दुकानी पे मिलाथे। अरे, काहे ताई नाराज ना होई? दाल चाउर काहे ताई खाए हमार बिटिया? जवन है कि माई हरे वही दाल चाउर चुरे चुरे के धइ दियाथी। हाँ तो नहीं तो, काल से बने के ना चाही दाल चाउर, जवन हमार बिटिया कहे फौरन वही चीज बने के चाही। अच्छा हे बिटिया, मुँह ना बनाओ, मुँह ना बनाओ, हमार सब सोने की बिटिया। यह दिना बिटिया केहू के यहाँ, हीर हस, हमार सोने के हस बिटिया। जवन है कि मुँह बना लियत तो नीक नहीं लगते। हँस हमरी तीना, तब बताई हम। अब बताओ का खाबे, का खाबे बताओ, हम वही तोका फौरन बहिन लइके आई, वही खाई। हे महतरिया, अब हमरे मन के बात कहे तैं, आज जवन है कि अब हमरे मन के बात कहे। जा हमें पिज्जा बर्गर फटाक से लइके आओ जाए के, चाउमीन वाउमीन खाई, तो हमार पेट भराए जवन है कि। और फटाक से लइके आए, तैं री भौजइवा से कह दे हमार गोड़ हाथ मींजे, इतनी दूर से आवत अही। सुनत गए रे, हैं? सुनत गए कि नहीं सुनत गए? कान खुला है ना दुइनो की? जवन है कि बिटिया हमार गोड़ हाथ मींजा, जवन जवन कहे मूड़ ऊड़ सब कुछ। हम अपने बिटिया ताई फटाक से वहीं पिज्जा बर्गर सब कुछ, जवन जवन हमें मिले सब कुछ लइके आई, कोल्ड ड्रिंक वोल्ड ड्रिंक। अरे अबे तू दोनों सुनियो नहीं? सुनत नहीं गई का? का हमार महतरिया कह के गई? गोड़ हाथ हमार मींजे कह के गई, नहीं कह के गई? आवा चुप्पे गोड़ हाथ मींजे में लाग जाओ दो मिला। इनके नानी के हम गोड़ मींजबै, इनके नानी के हम गोड़ मींजबै, हैं? हमार अइया बनी है, हमार अइया बनी है। महतारी से आवत तो भरे लागत तुरंते महतारी का, भाई का, चली हैं इनके आई हैं, जवन है कि बइठ के इनके गोड़ मींजी। रहि जा त, वही तहा कस के गोड़ मींजीथे। या दादा, दादा, या छोटकई भौजइया के मुँहन म जबान निकर आई है जानो। देखा तहा, देखा तहा, हमका कौनी किना बतलाती है, हमसे कौनी किना बोलती है। देखा ते बड़कई भौजइया, कौनी का बोलती है छोटकई भौजइया। जान जे तो हमारे बहुत करियई लागे, यही मन कहत है झोटा नोच नोच के तोहार तुमका आज हम मारी लोटा लोटा के, आई थई। जबै देखे तबै इनका छप्पन लीला आवत ही, जवन कुछ पाए जइए खा न लीहे, हर घंटा वही नखरा, हर घंटा वही नखरा। चल पकड़ तो छोटकी, पकड़ तो एके बताई, ग्वाड़ हाथ मींजे कहे है, ग्वाड़ हाथ। चल कस के ग्वाड़ हाथ मींज दीन जाए, अघाय जाए, फिर कबो नाव न ले ग्वाड़ हाथ मिंजवावे, चल। अरे चल बे जिज्जी, पकड़ तो, पकड़ के, बराबर पकड़ तो बताई हम एहके। हाँ, तो नहीं तो। आ जब से आई है ये घरे में, इनके लीला देखत, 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 देखत कचुआए गए ही। हर घंटा वही लीला, काले जब भाई गए रही है, तब भाई हम फुर्सत से बैठे पाई तनी के। जीव आराम हमार सबके पावत। जहाँ अउती नहीं, वही इनके नखरा फिर चालू। आ तो है हम बताई थे, महतरिया तो गय है दुकनिया, रही जा, बताई तो है। ले खा, पिज्जा खा, ले पिज्जा खा। आ ले हम बनाए ही, ले चाउमीन खा, चाउमीन खा। ले बर्गर खा, बर्गर खा। ले छोला चाट खा, छोला चाट खा, ले आए, छोला चाट खा। ले कोल्ड ड्रिंक पिया, कोल्ड ड्रिंक पीबू, कोल्ड ड्रिंक? अरे या भौजाई वो छोड़ रे, भौजाई वो छोड़, हमार महतरिया भाई आए तोहार दो जनी क हजामत बनाए आज। हमार महतरिया भाई आवत होए, आवत होए, भाई बतावत, दो मिला के दुआरन दो मिला जौन हमें जुटी अहा पीटे मा। अरे दैया, दैया, हमार महतरिया भैवा हमें कबो ना पीटिस। देखा तहा, देखा तहा, हमार भौजाई भाई आए, हमें पीटत अहैं, हमें बतावत अहैं। अरे दैया, दैया। नाही, नाही नंदरानी, आ तोहका तोहार ग्वाड़ हाथ मींज दी, मूड़ मींज दी, सब कह के गई हैं तोहार अम्मा भाई। कहे हैं हमार बिटिया रानी मूड़ मींजू, ग्वाड़ मींजू, तो मींजी खूंदी ना कि नहीं छोटकी? अउ का जिज्जी, मींजब खूंदब तो जरूरी है, मींजब खूंदब तो जरूरी है। अपने चली बिटिया रानी के दई दी, हमार बिटिया नम नम कइके खाए ले, तनिक देही म लागे। जवन है कि भौजाई जवन अहैं कुछ बनौती खवौती है नहीं, बिटिया हमार एकदम दुबरान जाती है। भौजइवन के के समझावे, हमार बिटिया इतनी दुलारी है, इतनी प्रेम से इसका पाला पोसा गा है, और यही ताई ज्यादा ही दुलारी है। चली देखी, भौजइवे ग्वाड़ हाथ मींजे में जुटी हैं कि नहीं। या दादा, दादा, या का आवाज करत अहैं रे? हैं? बड़की छोटकी दुइनो लागि अहैं हमारी बिटियन का पीटे मा, हैं? हम तो कहि के गएन गोड़ हाथ मींजे के, सबे कसक सुनी, उल्टा सुनी का, हैं? हम मींजे कह के गए कि मारे पीटे कह के गए हैं? अरे या दादा, दादा, का रे बड़की छोटकी? अरे अम्मा, बचाओ रे अम्मा, बहुत मारी, बहुत मारी, या तोहार पतोहवे दुइनो, बहुत मारी भौजइवे दुइनो, हमें बहुत मारी अम्मा। देखत महतरिया, देखत अपने पतोहवन क, दुइनो हमार कवन हाल करे हैं, हमार कवन हाल करे हैं। देखत है, हम इतना दुइनो रोवे गावे लागी तो का देखात है? अरे हम सब देखिन, हम सब देखिन अपने आँखी से। का रे, तोहार दुइनो के एतनी हिम्मत, एतनी मजाल पड़ गई? हमार बिटिया के ऊपर हाथ उठावत गऊ, हाथ उठावत गऊ माई, तोहार सबके एतनी हिम्मत, एतनी मजाल होई गई, हैं? हम अपने बिटिया क पिज्जा बर्गर खा लेआए गई, तनी कोल्ड ड्रिंक लिए लागी, दो मिला हिया मार धाई मारे में जुटी अहा, आए? कहि के गई गोड़ हाथ दबावे का तो दो मिला उनके जवन है कि मारे में जुटी अहा। रहि जा, रहि जा, अबे हमार मुंगरा आज तो अब उठबई करे, आज तो हमार मुंगरा उठबई करे। ले बिटिया, तू अपन पिज्जा जवन है, पिज्जा खा, कोल्ड ड्रिंक पिया, हम इनके दूनों के खबर अब तोहरे सामने लेइथे। हाँ महतारी, यही लगाते हमरे सामने खबर ले इनके दूनों के, तबे हम कोल्ड ड्रिंक पियब, नहीं बहन सब बहाऊ, हाँ। माई, तोहार एतनी मजाल है ये, दो मिला के हमारे बिटिया के मारी, हमारे बिटिया के हाथ लगाई। हाँ महतारी, आज आई हस सही रूप मा, आज आई हस। आज छोड़े ना एक्को का। आज इनका सबका, इनके सबके नानी याद देवाए के रहे। जवन है कि औकात दिखाए दे कि जवन है कि हमारे बिटिया के यही तिना साथे करे के हिम्मत कैसे भा, बताए दे। ला, हम बैठी देखी लड़ाई और मजे से खाई पिज्जा, पी कोल्ड ड्रिंक। कोल्ड ड्रिंक खूब ठंडी है। नम नम। आज तो पिज्जा बड़ा बढ़िया बनाए है, बनाए हुआ। ले माई लिया, ले बहुत बड़ी है। ले तू लिया, तू बहुत बड़ी है। हमसे बिना पूछे बगैर हमारे बिटिया के छुए के हिम्मत पड़ गई। आज औकात तोहका सबका पता चली। ए मोर अम्मा, रहइ दिया, ना मारा, ना मारा, नंदरानी, कुछु न कहबै, कुछु न कहबै, जवन कुछ कहिए तवन बनाए के देबै अम्मा। ना मारा, छोड़ दिया, छोड़ दिया अम्मा। हाँ, तो नहीं तो, जवन है कि हमार लाडली दुलारी बिटिया, वहका मारी दो मिला, आज मारी, भला एतनी हिम्मत होई गया, हम चली गई कोल्ड ड्रिंक लावे तो। आज के बाद हमरे बिटिया के एक्को मिला हाथ ना लगाओ, सुन लिया? जबै जवन कुछ कहि दिया तवन बनाइ के दिहियो दो मिला, हाँ। और गोड़ हाथ बराबर मींजो, मूड़े में तेल लगाओ, मूड़ मींजो। जवन है कि कपड़ा लत्ता धोवै क जिम्मेदारी तोहरी दू जनी के है। अउ जवन कुछ कहत होए फटाक से जा बनावा जाए के हमारे बिटिया ताई। आज हमार महतरिया बड़ा बढ़िया करे, हमका पिज्जा खाए मजा आवत है, लड़ाई देखे में बड़ी मजा आवत है। भौजइवन के हालत देख के हमें बहुत नीक लागत है। चला बड़की जीजी, जवन कहे नंदरानी, चला बनावा जाए। जाए के हमारे ताई दो मिला छोला बनावा, भटूरा बनावा, पनीर बनावा, और जवन है कि पास्ता बनाई लियो, तनिक तनिक मैक्रोनी और मैगी बनाई लियो, सब कुछ आज खाबै, सुनियो? अरे बिटिया, बनइहैं ना तो हमार बल्लत धरा है खाए ताई दो मिला का, बल्लत खइहैं फिर ना बनइहैं तो। जा, दो मिला फौरन लागा जाए क चूल्हा मा। हाँ तो बहनी जीजी हरु, देखत गऊ, देखत गऊ हमार नंद का, कौनी तिना हमार सास नंद दूनों मिला करत हैं हमरे सबके साथे। आखिर कबो यहू जइहैं अपने घरे, देखा ये कसक का करत ही। जवन हिया एक खर इधर से उठाए उधर नहीं धरती ना, हुआँ जइहैं सब ही पता चल जाए इन्हें। जवन खाए पिए के ताई तेरह लीला करत ही। हमें का करे का है, जवन करवइहैं हम तो करबे करबे। जाइत है जाहे जाहे के अगर लगाए हैं, हराम के बाजी इतना खाए गई हैं, जवन जवन बताए हैं बनवे का। चली बनाई चल के, नहीं ये वही बुढ़िया फिर हमका सबका मारे पीटे यही तिना। हाँ तो भाई बहनी जीजी हरु, बताओ जरूर कि वीडियो कैसा लाग। वीडियो नीक लाग हो तो वीडियो क लाइक कइ दियत जाउ, चैनल क सब्सक्राइब कइ दियत जाउ, जौने हमनी के दूसर भाग सब जनी क लगे जल्दी से जल्दी पहुँच जाए। तब तक के लिए बहनी जीजी हरु, सब केहू से राम राम, प्रणाम, जय माता दी।